Гажа Масленица помасис тӧнся Прощёнӧй кресеннёӧн. Отир кольлалісӧ тӧв да панталісӧ тулыс. А талунсянь пондӧтчис Великӧй, Ыджыт пост. Постлӧн быд неделялӧн, мӧднёж шуам, седмицалӧн эм аслас ним да значеннё. Верующӧй отир понда эта тӧдчана кад ассяма пырся правилоэзӧн да вежалуннэзӧн. Эта кад быдлунся юрбитӧм понда, ен одзын покаяннё понда. Эта ыджыт вына пост коста озӧ сёйӧ яй, йӧв, кольккез. Чери сёйӧны дзир постісь вежалуннэз коста. Мукӧд луннэзӧ оз туй сёйны и постнӧй ви. Верующӧй отир тӧдӧны быд правило да обычай пост чулӧтӧм сьӧрті, и этаын нылӧ отсалӧ вичку. Ӧні отир коласын етша кин соблюдайтӧ пост. Карись олісь Римма Калинина лыддьӧ, мый пост коста колӧ не дзир сёйны етшажык, колӧ керны бур да бытшӧм моггез, отсавны отирлӧ. Сёянын сія асьсӧ кӧть и ӧддьӧн строгӧя оз видз, но сё жӧ старайтчӧ вежны ассис рацион. А сідз вот ме постсӧ и не только, наверное, сійӧ каждӧй сідз думайтӧ, ведь сійӧ всё равно это в церкви придумали, 7 недель вот после Масленки, кыдз отдых сетны-то это для организма. Ме считайта, что, ну, вот вӧддя, что сія ӧддьӧн полезнӧй, потому что этна асывнас старайтчан, вот ме это керам, капуста, морковка, а тӧн специально ямаӧ пыраимӧ, чтобы на месяц опять свеженькӧй ещё вообще свой. Свёколка немножко тушитыштан, растительное масло, всё. Сэтшӧм этна, ну, это хоть животнӧй жиррез старайтчан всё ж таки меньше. Сьӧкытжык пондӧтны постуйтны медодзза кынымкӧ лун, а сэсся организм велалӧ, лыддьӧ Римма Фёдоровна. Постнӧй сёян вермас лоны и ӧддьӧн чӧскытӧн, рецепттэз уна и журналлэзын, и интернетын. А эшӧ постнӧй сёян вывтыр понда ӧддьӧн полезнӧй. Со стороны кыдз медицины, что вот сія этна, ну, диетаыс исцеляет болезни, да, болезни этом, телесные. А вот опять цель-то Великого поста, это уже исцеляет болезни души. И всё равно вот ме вот и раньше, вот ме, наверное, года три вот эту бердын кыдз понді придерживаться, больше ещё ж так пенсия вывӧ петі, и время вот унажык воис. И воис мый бурӧн это, что кыдз пройдёшь вот это месяца, и действительно вот, ну, кыдз облегчение в душе. Быд морт ачыс бӧрйӧ и тӧдӧ, кыдз сылӧ чулӧтны эта кадсӧ, эд не быдыс вермӧ постуйтны сёянын. И быд мортлӧ пост коста сетсьӧ кад оськӧвтны вера дынӧ, мыйкӧ вежны ас пытшкын буржык ладорӧ, кокньӧтны сьӧлӧм да керны сӧстӧмжыкӧн ассис лов. Людмила Дмитриева, Егор Кудымов, Вести Кудымкар.